Malo te fakatasiga a tatou i loto i te fale nei. E kilokilo atu mai konei, ko makona loa te lasiga o tatou. Nai nisi konei koi kaikai mai. Kae mai konei, tatou fai loa, toso atu te vaka o tatou ke fano ki mua, auā a te taimi e toetoe. Ia, ko tala atu nei ke fai tou lauga. A tou lauga e tolu fua loa. E tasi e tuku ki luga i te pua, Faifeau Pulega, ko te malu, Alee Talava. Te lua, ko tuku ki luga i te Pelesitene o te White House o Funafuti, ko te malu, Siliga Kofe. Ia, te toe tino ko tuku ki luga i te Pule Fenua o Funafuti. Fakafetai. Ia, e ona malu te Atua, mataki nofo i te fale o tatou ke gala tu tonu penei. E alaala te tupu fenua o Funafuti mo ona kau matea i te aso tenei, tela ko patino tonu ki ei a mafaufauga mo fakalogologo o te aso tenei. E liuliu mai foki i loto i te fale o tatou i mau o tavini a te Atua mo olotou faletua, kola ko fai mo molimau ki te maluga mo te taua o te aso tenei. Kae tinane i ei, e kau fakatasi tatou mo te malu sili, te malu Feue Tipu, tela ko sui nei a te malu o te malo o Tuvalu. E molimau nei a te maluga o te aso tenei fakatasi mo tena tausi. Malu o sina o fenua mo olotou tausi. Malu o fenua, ulu o fenua, tagata mo fafine, te au fanau. Kae alaala te malu lasi o te fenua o tatou Funafuti, i tou aso fakamanatu, ko tou aso fiafia tenei. Maise foki fanau Funafuti kola e tauasa atu i te lalolagi i vasa e uke, kola e fakamanatu ne latou te taua o te aso tenei. Ko moomooga alofa, talosaga ki te Atua ke iku manuia a faigamea mo fuafuaga mo fiafiaga o te aso tenei. Kae ke vikia fano te Atua i te tusaga, i te galuega tela e fakatino ne tatou mo te loto fiafia. Funafuti, tou aso fakamanatu tenei, te aso e taua. Te aso e mafai ei ke kilo tatou ki te taimi ko teka, taimi nei mo te taimi mai mua i fakatokaga a te Atua mo koe. Tenei ko aulia te 50 tausaga. Te iupeli siliva. Te alofa o te atamai o te Atua. Fai mai a fai mai, kafai ko manumalo a te fenua i ou fakatokaga, e manumalo fakatasi, e takavale foki fakatasi, e tokagamalie fakatasi, kae maua fakatasi foki ne latou a fakatokaga nei i te alofa o te Atua. Tela la ko tou talosaga, ko te fakamoemoega mo te fakatikua o te kinoga mo te aso taua tenei. Te Aliki, e fakataukai nei a te aso fiafia tenei. Kae ia mai nei a te malosi i luga i te malu o oulua te kau fenua. Kae gata o fakatino o oulua Funafuti i luga i te laukele nei. Kae maise ei ko te ulu fenua, ofisa o te ulu fenua. Kau fakatasi mai te Agaga o te Atua mo fai o iku manuia fakamoemoega o oulua i te aso tenei. Fakafoki ne tatou te vikiga ki te Atua. Ke manuia a fiafiaga o te fakatinoga o te 50 tausaga ko aulia ne oulua te fenua mo te viki i te alofa mo te kau fakatasi mai o te Atua. Ia la, fakafetai. Tu atu au i Samoa te tofiga ne la, tofiga. E fai foki se lauga. Aue, e taku lauga, taimi ne tu atu ei a te tulaga o kupu ki ekalesia, nai ekalesia mai. Ko taku pelesitene o general o te ekalesia. Ia, a ko te fia o Samoa nei ia te E fakafoki nei i au ko te ko te treasurer o te CWM. Ia, e tela ko te fakapotopotoga a misionale, London Missionary Society tela mua. Nei ko sui me ko hand over ki te organisation nei ko te Council World Mission. Tena te CWM. E ko to ia i ei. Kae ona ko au ko oko ki te capacity tena, e, ona ko oko mai ki lotu a tatou nei. Ia, ko e alaki te fakafetai ki a koulua konei ne fakatoka ne koulua te faigamea a tatou tenei, e 50 tausaga o te tupuga o te matagi lasi tela i a i kona i a tatou i tua, tela la ko e fakamasaua tela ne koulua nei. Ai, koi ka oki, e na foki. E fakamasaua ki na tau hoki. Aso tenei ko lasi a faigamea, ko lasi foki tupe a latou kola e mai. A latou e afa miliona te tupe a latou ne tuku ki te fakatokaga. Ae se mea a latou ko tupe. Ko au e fakafetai ki koulua me a sisi ne na loto tasi foki oulua ke sili mai tatou fakatasi i a mea nei. E se isi ne mea e maua i ei. Ia, a ko te aso tenei, ne masaua ne au a lauga a toeaina kola. Ne tupu i te 72, a te 1972, ne tupu ei te fakalavelave tenei. Ka lauga kola mai te 74, kamata ei o fakamasaua. Tela, i olo lalo toeaina kola i loto i ei. Na la e masaua foki ne au, i au ne foki mai nei. Na oko ki te 74 a loa i nei. Na lagona ne au a ... kola. Me tala, me tuku mai i te matagi tena. I na taku o tino, tele na te sao latou. Tena e olo i Fanuatapu kola i fakasinoga o uila. O la ka poi la i lalo i tuli o latou kola. Na ko se kau, ne, a te masaua o te tu. Na e fete la i a ia e sasale o fale o timu i te matagi o tou lasi. O ia ki te falesa, o te ai, te fale la o te mea, ao. A ko au ma, o olo ko i lalo. Tena ka e lapa uila, lapa uila, me ia na mai. A ia ko te mataku. Ane a ko ia ki te fale o te fekei. Tena la me ka malu ei a ia. Ia ko visita e fai tela. I ai ki o Pulitai. Pulitai tela. Masaua ne ia te matua o ia te ataka. A ia ana e sina kae nofo. Te kaupapa nei. Lua sa ai tala. Ia na ko fai mua tala o te matagi, ne? Tena, faulu a tagata ki loto i te kulamu, a ko ni te unu te kulamu ki te tagata la e mau i te matagi. Tena, e sao ei a ia, te tupe i te aso taeao, i te matagi. E sao mai o lalo. Tena, ia ko sao tala tela koe. Malae, o fano ke kai, ko fano ki te malae. Tena la e to ana taga tupe i loto i te pakega. Tena la e kisi ko ia, e kisi ai e te tupu i te malae. Tena la e tala tagata e logo ki au e kai sale i loto i aso fakamana te malae. Tena la e mua ana e toe fakasiko, na tena fatele oulua. Mo tatou, na ligali oulua na matou. Ka fakasiko o tatou na, e fakatasi. Ia, ko te tali o te palele tonu atu ei a tatou tenei. Konei la, tena mau, e ala te malu o te Tui mana o te Lotu nei. Ia nei, i tino tagata te leo te fakamalo o tatou, te tagata tapa taki ma tatou. Fai te taeao o mai tenei, kae la tatou, ka mafai tatou o omai ki te lua polokalame o te aso tenei, ia, o te aso tenei. Tenei ko te fakatino ne tatou, i luga i fakatinoga. Ai kola ko te uke lava. Kae moli fakafetai i luga i tou tatou nei. Te mau nofo, o te nofo fakamau, o te talia ia, e mafai fakatasi tatou o fakamanatu te 50 tausaga o te matagi. Fakafetai, fakamalo katoa ki tatou, fakatasi, fakamoemoega te mea ke fai o tenei palele o te aso tenei, e iku manuia mea katoa, e fakapotopoto i tatou mai muna ma tatou. A konei te fakatuki a te maina aka ke tatou te kautele e fulafulaki. A tala o matagi. Ati ko fakatoe tuse katoa a tala o matagi ki atoa, tala o fai tonu me tala e loi. E loi te seki tatou te tala. A koe ke fakatala ki matagi, ke fakalogologo foki koe. Te fomai o te aso tenei. Ta fili ma koe o tau tala. Te mea ke lagona ne koe a tala. Tenei mo tenei ke kola, au ne nofo toku loa i te matagi. Au ko fakatau. Ta to ia, kia lekoti mea ma. Na, te manakoga ki tala o matagi, tala fiafia. Fakafetai ki te mau nofo mai, mo tatou ke telele ki fakatauga, ke ola koe. Okay. O takitaki loa te malu o te fale o tatou. O lei loa e alaala te malu o faifeau. Malo sili a tatou. A tela ko tatou mai loa tatou. Fakasoko atu mo la mea tatou, ne? E iloa ne tatou, tenei loa te taimi. Te manako tatou ke, ke ko tatou ke soko, ne? A fai mai a muna a toku tamana i aso kola. Te aso tenei e sala mata putoto. E masa. A pelo masa, pelo putoto mane. Ala koulua. Fakatoka mai. Tenei te taimi putoto ka tatou ki loto kui. Kafai na se 5 minute mo la ke fakatokatoka tou kau, i a tou kau fatele. A mai loa tou kau, o mai la ulu mai. Tala mai te fale o tatou. Fakafetai. Ko gata loa konei. A te lei. Ko ala me ta. Te mea na. Ko te taimi ko. Te taimi. E la ko oko mai konei. Te malo loa te. Se o te, se o tamu sa kai te sila. Ala malie mai loa mo. Tui. Kola la mai. Ona la te tamu sa tela. Ala e na ko oko mai. Te fale tatou. Tela te fale tatou. I luga i te fenua a taua. Tenā te ata tenei ko sasala mai ko matou. I te tausaga, i te 50 tausaga. Ko te fenua ko leva. Ko liki mai. Ka fakatio ki loto i te tai o tala ki a mai. Ko te aumai te koe. Te taimi. Fakatu te tatua. Te agaga, te loto ko fulu te fafetai. Ona ko te aso fakapitoa i te aso tenei. Vikia tenei. Tela koi manoi. Tenei, tela o te tavae, te mau o te. Fakatoka te mau e mai o te aso tenei. Fakapitoa. Fakamalie mai o te aso. Kusi tau ki te alofa. E fai mai koe, e tasi te aso taeao. Tausaga a tatou tenei. E oa te aso taeao, matou ko fakamanuia toe, manu mau i tenei, e oa te fale o tatou. Te aso tenei ko pakite. Te lama, tokotomua. Paulo te aso mo ana tala. Toe fano foki te aso mo ana tala i te 1887. Te faiga i ana tala mai te Funafuti, te tatua. Ko te kete tela ne malaga atu. Ana fakafonu ne ko lo Funafuti. E se galo se puli Funafuti mai. Tenei te aso fakatutu i kaoni te fenua ko lo tenei. Ke siki mai me taku siki kau o lo. Kafai se lava, fakalava ne loto. Tamana, family, fenua. Se a kai kari ai. Aku muna me mo lava. Ae fakafetai tausi tenei. Malo ki ulu lai, malo ki aliki. Me ko uso ke fakamau. Ko taugasoa. Ko mai i matou o teuteu te lua aso tenei. Fafetai te fai polapola mai luga. E malu i te fale o tatou. Mai vaega, ke oko te aso koulua i tenei tia. A ko talo te aso tenei, ke tai fakasolo mo suā taimi ki toe tau. Ke ola te fale. Ia e mama ki tagi te mau te fale lakou amata mai luga i te usina ia. Matea foki ne au pepe nei e ina pepe na tu na tu ia pela foki mo. Mo toa ma ko kamata ne komi. Ko mai konei e siki fafetai lasi. Fafetai, fafetai na foki mo te komi fakalagi tenei. Ko ni mo ma ne na te aso nei. A tenei ko te afa sa ave mai ki a tatou te fakaotiga o te malaga. Te kumakau a koe a te aso nei. Au fakafetai atu me tenei taimi muamua au o asi mai ki luga i tou motu nei, luga i Okilani, ona ko te kamiga tenei. A ko tino kola e fai malaga katoa. Ko fai malaga, e masani, mata nono. Ae e Au e momoli mai nei fakafetai. Avanoaga e au i Niu Sila. I mea tau fatele, tulaga kesekese tau manakoga i mea tau akoakoga. Mea tau fatele, the diffusion of cultural practices i konei, e lasaki. E matea mo fia i oe ko sakaga, mo ga lima mo lua, e lasa ki ko te fai. E la la fakafetai, e i kona, na ko ka o le mea ko mea, mea tau lasaki. Kae a ko ka ko lua. A pela te fakata o tou. Ia, ka kai o loa, o laki kese, ka te au, ka sii mai, ka te tatou o te se liga, ia me te toku o te tau te tu te ai, o lako te tagi au taki mulu te ato. La kai te kai o taki o te lau, kai te o ta fafetai fafetai au. Kai te o fafetai. E pau, kae tai kilikili ke mau. Lamaki. A koe e sai ke taula piki. A koe e taula ki loto a na ka fatu. E le mo no ka to ja ke le tani. Faafetai. Fakamalo. O le tutaga tapu lenei i faatino o le Aotearoa. Ko malie mata i te molimau, malie foki fānau, malie le kilo i tau teu, tau fānau o le Aotearoa. Ko tonu mai aku. Kae fai ko tau mu ko nui e fakamoemoega. Ae mai te kutakotiga a aiga i fai, fai ka ute. E fai nei. Ko pake au ko te lau fai fai mai. Ia pake. Te vaaki mai te fakakotiga. E koi ku nui a te fakamoemoe. E ute. Ko mau ma te poa ka aiga i te ate. Namuti, ko tau mai e luga te Aotearoa. Ko pake au ko faiva, ivai. E ko mali ko vaso ne teu. I luga, i tau loto faiva na. E te sai ni pili pili ke nasi. Kai sai ni loto, ka nasi ko papile. E le ko mali e ko faiva. I luga Aotearoa. Ka kai ku nalai. Tau kai nui, tau kai nui. Ko te loa tau kai nui, ko puni kara ka tau kai nui. I loto mo nga, ko nga ni te kai a te nui. Ka poki la ni ni o ka wana, ka ira, e ko vai mai e ka sele. Ko i ni a tau kai. E fai ne taua. Ka kuni, se tau mate, a te ko fiafia laulua i te lua so tenei. Fakafetai mo lou faitaugasoa lei, i te mafai ne koulua o kau mai lou taugasoa. Malo loa te taofia mai tatou i te afiafi tenei. A koi tuai o tu mai nisi kau la ke fai loto i te la. O tomo atu nei koe. Fakafetai au ki te faitupu. Ko te meaalofa tenei ne momoli ne matou mai konei. Ko la pati, patipati mai alofa. E penā foki fakafetai ki a Nui. Ko la pati, patipati mai alofa. Nukulaelae. Ko la pati, patipati mai alofa, Nukulaelae. Oi. Nā ko loa tatou, ko loa kalapea tatou. Nā ko tō, ko tō nisi mea konei. Tai va puli va. Malo, mai pea une, a fia mai ke, a mea mai mai ne ola, te koulua. Ko fai a meaalofa fo‵liki konei, mai te lua fenua fanau a tenei. E meaalofa ko tenei ka tuku mo te faifeau, Alesala. Meaalofa tenei e avatu. Meaalofa tenei e avatu. Meaalofa tenei e avatu ki a Sila Apau. Meaalofa tenei e avatu ki te matua, Ina Po. Meaalofa tenei e avatu ki a tau vasi o. Meaalofa tenei e avatu ki a Ioane Leti. Meaalofa tenei e avatu ki a Pita Tane. Meaalofa tenei e avatu ki a Katokaga Iliala. Meaalofa tenei e avatu ki a Suamalie Iosefa. Meaalofa tenei e avatu ki a Arona Arona. Meaalofa tenei e avatu ki a Selele. Meaalofa tenei e avatu ki a Lusiana Pita. Meaalofa tenei e avatu ki a Naseni Kuma. Meaalofa tenei e avatu ki a Malia Mauga. Meaalofa tenei e alu ki te fenua Vaitupu. Atu Marironi. alu ki te fenua o Tupulaga. Molimoli takitaki te kukuga. A keke konei e tolu. E a kasi o la. Ko atu te tasi te, te lua vai tu. E kasi e alu i nui. E kasi a mea ki te pulana. Ai, ko taki roa. Pau roa pa me se sari te ane ki te kapa. Ana mana kapa. Ko e talitonu me se ki se no na mata. Ko e tai. Tatou. Se. Biblia masina ia mai tatou. Au e. Tatou ki luga i te, ki muna o te fale. Ko pule loa misi, ia na ka misi. Tela ko mata loa te taimi o tatou. Ko mai o sui o tatou fenua. Fakafetai, fakamalo. Toe fakafetai, fakamalo. Fakafetai, fakamalo, fakafetai. Fakafetai lasi. Kau maso, taina, ko te gali alo mai ne koulua a te aso. Te aso fakamanatu o Fenua Lele. Te Iupeli. Tuku lua fakalavelave, kae o mai. Ko fakalavelave koulua ko tine tuku. E fai loa ne fakalavelave a latou ne la. A ko mai lua foitino. Fakaaga tonu mai. Ata kuasi. Fakafetai, fakamalo. Mai tuku. Tui. Kae la. Malo te ata fakaasi koulua i te aso. Ko gali, malie te lotu. Malie lotu. Te gali e fakatapana. Fakamoemoe tatou, fakaotiotiga o polokalame i te vaiaso. Fakaoti atu i tou polokalame. Kae mai konei, kae fakapuke atu fakafetai, fakamalo. Kuli mai atu, i fakatasi mai tatou. Maise te malo te aloalo sili o te aso. Malaga mamao mai. Mea fua mafai pela ia ia ne kami ona ko tena tulaga faka. Ia se kami tena tulaga. A ko tena avaga ne kami mai. Se koi. Te aso o kita. Mau ka tai te ko mai. Malo, mai pela o te mau nofo. O mau te aso. Mai te ko kai koulua. Tavini te aso. Te aso. Te aso e masi. Polokalame tau te aso, sele. Kae ko tini koe gina ne, fakafetai, fakafetai pela. O talosaga tuku aso. Ke maua se tokaga mali o te aso tau. Fakafetai fakamalo. Fakamoemoega ke maua se taimi ke fakatasi tatou. Tena alofa tau vaega. Taeao, te aso tatou. Tena ko te lotu. Toko ko tenei. Ana ko mea tenei. Matae. E isi se faiga tatou, faiga mea tatou. Tena atu ko atu ko tenei. Ana ko atu ki tatou ki. Mataka. Kae fakamoemoe ke ko tatou taeao. Te gata tena. Gata tena mai konei. Okay, ola fai. Fai. Ko te mau kulei o Francis Kusaga. Ko te fakatasiga tatou i kai ke. Tua atu nei. Ko sui atu nei o te atu e lua. Tua atu ka tolo, ko nei ki sui nei. E la atu tua, tua. Ko te aso ko mena tenei e tau. O, tapu si tenei so tata. Mukua Te taua o te matagi atu tenei. Kae ne sao mai loa ko ua, Funafuti. Tela la au e talitonu, lua, te mafai o puli te Atua. Tela la, maluga ki ko tai. Matou konei, talitonu matou ia ko Funafuti. Io la mai, faigata. Tela la, o si te tenei te fenua katoa. Mo te tonu fakafetai, fakafetai atu. Talitonu tatou, kai ga te Atua, e ne ko penei tatou ki te taimi tenei. Ia, lua, au e fakatoa se, tua o Funafuti. Te kosu a Funafuti ne tua. Kae e uiga tena, e i lalo muna a te pelofeta ko Ielemia. Olo, ola i kona. Ta otou fale. Toki otou fatoaga. Kae fai tou avaga ko tou tou tou. Kae masaua, talo mai. Kafai e manuia koutou, manuia koutou, manuia tena koutou, ei. Tela la, Funafuti, tena manuia mai te Atua. Kae ui ei, konei ko tele mai konei. Tele se tino te vaola te na fenua. Konei. Mai katoa te muna. Moi se alofa Funafuti se tino e vau konei. Se ia koe se kai lo mau loto tino vau konei. Konei mo mai alo Funafuti. Funafuti. O olo mai tua, ne mo olotou gali katoa. Lakau konei, fakavavau loa. Tela ne ala i ei te tulia atea mai Tuvalu, mai Funafuti, olo ki tou fenua. Funafuti, masaua. Fakamanuia ne te Atua mana. Talo, manuia koutou, tela koutou ki te Atua. E ola koutou. A tena i te tusaga mea konei. Ke manuia, ke solosolo lei a mea katoa loa. Ke oko ki te fakaotiga o te fakatokaga tenei, ko te aso taeao. Manuia tatou i te alofa o te Atua. Fakafetai. Te galu ne maraga mai, tou te ai te ulaga te te au. Kae fakamamuia. Fale lelo te kae te momuia i te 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 kae te au. Fale tapu o te leo te kua. Se ai lo se galu te kokoke, se ai lo se kae te leo te. Kae tu o te patai. Ola ne. Fakamamuia i te, e tu tela. Ia ka ko te, tala o te, e tu ua. E ulu ka ko te tala. Ia, ko malolo tatou. Ia, ko te aso tenei, e na ko moli mai tatou te gali. Ko toka ko te aso tenei, ia. Fakafetai, fakamalo. Ia, ko te mea tenei ko te mai ko te malo i fenua ko te mai tupu. Ia, ko te mea fakafetai, fakamalo. E manatua mai ko te utai na tenei, se mea ia se soa, se tai. Ia la, ko te fakafetai, fakamalo. E fakatulaga ki tatou i te tulaga o te fenua tenei. E kai mai loa e tu ei tou tino tenei, o tino. Kai au loa mai tua. E tau loa o penei, tela te protocol o tulaga. Tela la, o te afiafi tenei kafai au ko tua, ko aku pati e uke. A ko se fai, ko au ka talo tatou, ka tau avaga malolo tatou i tou auala. A ko te aso tenei mo te fakafetai. O gata i konei, kae fakatoese, tupuna. I a au ko fakatonugina e toku maa tenei. Ko e tumau loa maa mai ki a au, o la ko se manakogina. Ia, ke fakaoti atu ne au, tatou. Fakafetai fakamalo te Aliki mo te gali o tou alofa. A mea katoa ne fakataunu manuia mai tou kau fakatasi mo matou. Talitonu ei matou, te Aliki, moi fai koe e se kau fakatasi, e se gali e te faiga mea a matou. Matou fakafetai mo fakamanuiaga. Fakafetai matou mo te fakatokaga a tou fenua. Ko gali ei te aso nei. Matou ka foki, matou ke olo mo au fakamanuiaga. Fakatoka atu matou mo tou Aso Tapu. Talosaga matou, te Aliki, ke kau fakatasi matou mo koe. Talosaga fai. Matou ke tapuaki ne matou koe i te agaga fakamaoni. I auala foki, tausi mai matou i auala foki. Ko ma nofo kae olo, tumau mo matou. Ko i mua, talo atu ei matou. Amene. Manuia te afiafi. Ia, malu loa te fale ka tatou, koi tuai tatou, ka tatou fale, ka fakaulu atu te polokalame a te aso taeao. Tau e tatou koi toko, te lotu, te polokalame a tatou. Te lotu e fai i te falesa, Otuakula. Te 10, e fai ei te lotu tatou i Otuakula. A te 12. Ko tasi a tala i ei. Tatou e kai ko e tou lai katoa ko te Te Atatū community hall. I loto loa i te hall tela. Ka atu tatou ki loto i te hall. Ani e le te ho sa ta, leo te, kai katoa. Tenei ko mea nei la ke fakamasaua ki a koulua. Te lotu o tatou, te 10, Matai. A tena ko koe, koe konei, ko fai o kuka fenua o tatou. Koulua katoa loa o fenua konei e tolu, tela omai. A te tai kolo tela e tuku ko i ko. Fakamolemole. Tatou ka tuku ki luga. Kuka katoa loa a mea, o lai ko i te tai kolo. E se mea fakatoe. E se mea mafa. Fakamolemole atu ki koulua. Kuka. Kuka katoa loa a mea e otou tai tolu, ko se kele, ko se fakatoka. O fai ke otou. Ia la, fakamolemole omai nei. Kuka katoa loa a mea o lai luga. Te mea ke maopoopo fakatasi tatou. Tena la te fakapulaga mai konei. Tatou, fakafetai fakamalo, fenua e tolu tatou. E ola te fale tatou. Malolo te fale. E isi se fone tenei, ko te ki tenei i ko. E taka fei kona sau fone.